สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกครับ กับผมลุงสอน คนนอนนาครับ พ้อกันมื้อนี้ก็กลางเดือนมีนา ปี 2568 ครับ มื้อนี้มีลมหนาวกลับมาอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง มีลมหนาวครับ อากาศเริ่มเย็นอีกละ หลังจากอาทิตย์ สองอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็มีฝนตกลงมาครับ เฮ็ดให้หลายๆพื้นที่ พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังของเฮาก็เริ่มปลูกมันกันละครับ ตอนนี้ดินซุ่มเนาะครับ ดินกำลังพอเหมาะครับ กำลังปลูกมันสำปะหลัง ช่วงนี้ก็ราคาก็ยัง ตกต่ำคือเก่าครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่เข้ามารับชม ตอนนี้ก็แจ้งเข้ามานำเด้อครับ ว่าพี่น้องรับชมอยู่ทางจังหวัดใดครับ ราคาทางบ้านพี่น้องซื้อขายกันจั่งใดครับ ตอนนี้ราคาจักบาทก็แจ้งเข้ามาให้ฮู้นำเด้อครับ ส่วนทางจังหวัดอุบลครับ ใกล้ๆบ้านลุงสอนเอง ตอนนี้ทางร้านหมู่บ้านครับ เพิ่นรับซื้อหัวมันสด เป็นราคามันรวมครับ ตอนนี้ราคาอยู่บาทถึงบาท 20 สตางค์ครับ บางร้านก็บ่ถึงครับ บางร้านก็อยู่แค่ บาท 5 สตางค์ถึงบาท 10 สตางค์ครับ นี่ก็เป็นราคาต่ำสุด ณ ตอนนี้ครับ เป็นราคาที่พี่น้องเฮาเคยขายเมื่อกว่า 10 ปีขึ้นหลังครับ ราคากิโลละ 95 สตางค์ถึงบาท มันเป็นราคาเดิมๆครับ บ่คิดว่าปี 2568 ราคาจะดิ่งลงมาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็ความหวังก็คาดว่า ปี 2568 ราคามันคงจะดีกว่าปี 2567 ครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว มันบ่เป็นจั่งซั้นครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งราคาในส่วนของสมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยครับ มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสด แป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ราคาแต่ละพื้นที่จะเป็นจั่งใดครับ ก็มาติดตามเบิ่งครับ ก็เริ่มที่จังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง กิโลละบาท 80 สตางค์ถึงบาท 95 สตางค์ครับ จังหวัดระยองก็ 2 บาท 5 สตางค์ครับ สำหรับฉะเชิงเทราครับ เพิ่นปรับราคาขึ้นครับพี่น้อง ขึ้นมาอยู่ 5 สตางค์ครับ มื้อนี้ราคาหัวมันสดอยู่ที่ 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 15 สตางค์ครับ วันก่อน 2 บาท 10 สตางค์ครับ มื้อนี้ก็ปรับขึ้นมา 5 สตางค์ครับพี่น้อง เป็น 2 บาท 15 สตางค์ครับ ส่วนสระแก้วครับ สระแก้วราคาลดลงเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ราคาปรับลดลงครับ จากบาท 75 สตางค์ถึงบาท 90 สตางค์ครับ มื้อนี้ราคาเพิ่นปรับลดลงมาครับ บาท 75 สตางค์ถึงบาท 85 สตางค์ครับ ลดลงมาอีก 5 สตางค์ ส่วนนครราชสีมาครับ ก็ลดลงมาคือกันครับพี่น้อง ลดลงมา 5 สตางค์คือกัน วันก่อนบาท 80 ถึง 2 บาท 15 สตางค์ มื้อนี้ปรับลดลงมาครับ บาท 80 สตางค์ถึง 2 บาท 10 สตางค์ครับ ลดลงมา 5 สตางค์ครับ กาฬสินธุ์ก็ลดลงมาคือกันครับ กาฬสินธุ์ลดลงมา โอ้ ลดลงมาหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ ลดลงมา 10 สตางค์เลย จากวันก่อนบาท 85 สตางค์ถึง 2 บาท 10 สตางค์ มื้อนี้ปรับลดลงมาบาท 75 สตางค์ถึง 2 บาทถ้วนครับ นี่ครับ ลดลงมาอีก เป็นราคาปรับลดลงมา 10 สตางค์ครับ ส่วนร้อยเอ็ดครับ ราคาปรับลดลงมา 5 สตางค์คือกันครับ วันก่อน 2 บาท 10 สตางค์ มื้อนี้ปรับราคาลดลงมาเหลืออยู่ 2 บาท 5 สตางค์ครับ ปรับลดลงมา 5 สตางค์ มหาสารคาม นี่ก็ลดลงมาคือกันครับ ลดลงมา 5 สตางค์ครับ จากบาท 90 สตางค์ถึง 2 บาท ปรับลดลงมาบาท 85 สตางค์ถึงบาท 95 สตางค์ครับ ขอนแก่น ขอนแก่นนี่ก็ลดลงมาคือกันครับ เพิ่นปรับราคาลดลงมา 5 สตางค์ครับ จากวันก่อน 2 บาทถ้วนครับ มื้อนี้ถืกปรับลดราคาลงมาบาท 95 สตางค์ครับ ลดลงมา 5 สตางค์ อุดรธานีก็ราคายังคงที่ครับพี่น้อง บ่ขึ้นแล้วก็บ่ลงครับ มื้อนี้ 2 บาทถ้วนครับ สำหรับอุดรธานี นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางสมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยครับ แป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ราคาก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ แต่ละอาทิตย์ก็ราคาลดลงมาเทื่อละ 5 สตางค์ครับ สำหรับโชคยืนยงครับ พี่น้องมาเบิ่งทางโชคยืนยง ขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับ แป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 45 สตางค์ครับ ส่วนแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ราคาเหลืออยู่บาท 95 สตางค์ครับพี่น้อง ราคานี่ก็เพิ่นได้อัปเดตล่าสุดครับ มาเบิ่งทางโรงแป้งเชาวดีอีสานครับ กุมภวาปี จังหวัดอุดร แป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่ 2 บาท 15 สตางค์ครับ ส่วน 25 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เหลืออยู่บาท 75 สตางค์ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นราคาข้อมูลล่าสุดครับ ถืกปรับลดลงมาอีกแล้วครับพี่น้อง จากวันก่อนมื้อวานนี่เพิ่นก็ยังแจ้งราคาอยู่ 30 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 20 สตางค์ครับ 25 เปอร์เซ็นต์ บาท 80 สตางค์ครับ มื้อนี้ลดลงมาเปอร์เซ็นต์ละ 5 สตางค์ครับพี่น้อง เป็นราคาอัปเดตล่าสุดครับ มาเบิ่งในส่วนของพี่น้องจากคุณยุวธิดาครับ จังหวัดตาก เพิ่นแจ้งเข้ามาครับ มันรวมครับ ราคามันรวม เป็นร้านนำหมู่บ้านครับ บาท 10 สตางค์ครับ นี่ก็เป็นราคาทางจังหวัดตากครับ ที่เพิ่นได้แจ้งเข้ามา ส่วนพี่น้องรับชมอยู่ทางจังหวัดใดก็แจ้งเข้ามานำเด้อครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ราคาตอนนี้ครับ ก็แจ้งมาให้พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังได้ฮู้นำกันแหน่ครับพี่น้อง ราคาพื้นที่ของท่านเป็นจั่งใดนะครับ มีการปรับขึ้นมา หรือว่าลดลงไปอีกครับ ราคามันสำปะหลังก็บ่คิดว่าจะต่ำลงมาฮอดจุดนี้ได้เนาะ ราคานี่มันเป็นราคาเมื่อ 10 กว่าปีคืนหลังครับ สำหรับราคามันบาทกว่าๆ บ่ถึง 2 บาทครับ มันเป็นราคาเมื่อพี่น้องเฮาขายกันเมื่อกว่า 10 ปีคืนหลัง ถ้าเป็นเมื่อ 10 ปีคืนหลัง เปรียบกับปัจจุบันครับ ต้นทุนค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับ ลงทุนหลาย ลงทุนสูง กว่า 10 ปีคืนหลังครับ ลงทุนสูงกว่า ปุ๋ยแต่ละสอบ ค่าแรงงานครับ ค่าไถ ค่าเช่าที่ครับพี่น้อง จะไปเปรียบกับเมื่อ 10 กว่าปีคืนหลัง มันคนละเรื่องเลยครับพี่น้อง คนละเรื่องเลย ต้นทุน เมื่อ 10 กว่าปีคืนหลังเนี่ย ต้นทุนบ่สูงส่ำซุมื้อนี้ครับ แต่ราคาจะมาขายส่ำกับเมื่อ 10 กว่าปีคืนหลัง พี่น้องผู้ปลูกมันคือบ่เหลือหยังเลยครับ บ่มีหยัง แล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ สำหรับผู้ที่บ่ได้ลงทุนหลาย ก็คืออย่างบ่ได้เช่าที่ คืออย่างพี่น้องผู้ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องจักรเองจั่งซี้ครับ มีรถไถ ก็ยังขาดทุนอยู่ดีครับ ถ้าไปมองถึงว่าพี่น้องผู้ที่เพิ่นลงทุนหลายบัดนี้ บ่มีอิหยังเลยครับ ที่เจ้าของก็บ่มี ต้องลงทุนทุกอย่างครับ ค่าจ้างไถครับ จ้างเก็บเกี่ยวผลผลิต ซื้อท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ค่าปุ๋ย ค่าทุกอย่าง นี่คือบ่เหลือหยังเลยครับพี่น้อง บ่เหลือหยังเลยครับ ถ้าจะมาขายราคามันส่ำนี้ นี่ก็ฝากแล้วฝากอีกครับ ให้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่เพิ่นมีส่วนเกี่ยวข้องครับ แต่แล้วก็เงียบคือเก่าครับพี่น้อง แต่เพิ่นก็ซ่อยอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ซ่อยอยู่ เพิ่นก็เว้าอยู่ในที่สภาครับ เว้าแล้วเว้าอีกครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังครับ ผมบอกตรงๆเลยครับ ตอนนี้คือบ่มีผู้ใดเข้ามาซ่อยเหลือได้เด้อครับ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็คือทำได้ก็คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับพี่น้อง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องจะลงทุนบ่หลาย ลงทุนต่ำที่สุดครับ ถึงจะอยู่ได้ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมลุงสอน คนนอนนา ก็มาเว้าเรื่องมันสำปะหลังกับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านทุกคนครับ สู้ๆกันต่อไปครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ผมลุงสอน คนนอนนา ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สมมาพอควรเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ